«Подвиг» нима сайт уджалӧ интернетын. Быд морт, кӧдалӧн эм мог да интерес, вермас видзӧтны сэтчинісь юӧр война вылын быд участник йылісь. Днем уже в другое направление, а вечером третье направление. Уськӧтӧ тӧд вылӧ Великӧй Отечественнӧй войналӧн ветеран Афанасий Останин. Китель вылын уна боевӧй да юбилейнӧй награда. Меддона кӧдна коласісь — «Боевӧй заслугаэз понда» медаль. Сійӧ солдат получитіс 1943 годӧ, кӧр служитіс танк вылын пулемётчикӧн. И кытшӧмкӧ кадӧ лыйис 20, 20 немецкӧй солдат, ӧкмыс, девять танк да боеприпасэзӧн склад. Осенью 43 года тяжелые, тяжелейшие бои были между этими войсками нашего фронта и войсками, значит, фашистскими войсками. Эта боевӧй операция понда наградаэз получитісӧ взводісь не ӧтік дас боец, а вот оформитны нійӧ штабнӧй службаэз эз ештӧ. Да натьтӧ и некӧр сэк вӧлі, эд немеццесӧ эта кадӧ мастісӧ да вашӧтісӧ бура ни. Командующий Глаголев, генерал-лейтенант Глаголев, нашим командующим 46-й армией, без конца, значит, менял свои решения. А командир полка, подполковник Шкадов, он, значит, впереди полка, вот туда надо, туда надо. Победа лун вотӧдз округӧн веськӧтлісь Виктор Рычков мӧдіс унажык тӧдны миян ветераннэзлӧн фронтовӧй туйез да наградаэз йылісь. Сія шедіс «Подвиги народа» нима сайт вылӧ, кытӧн казяліс Афанасий Останин йылісь архивнӧй гижӧттэз. Ныын подробнӧя гижӧмась ветеранлӧн подвиггез да наградаэз йылісь. Министерство обороны Российской Федерации на своем сайте «Подвиг народа. Электронный архив» разместило всю необходимую информацию о награжденных воинах в годы Великой Отечественной войны. Ветераннэзлісь ниммез бӧрйӧм коста Виктор Рычков пантасьліс уна быдкодь юӧррезӧн: кин кыдз служитіс, мый понда да кытшӧм наградаэз получитіс. Торья ветераннэз йылісь юӧррез вӧлісӧ нельки 70, 70 страница вылын. Петӧ сідз, мый быд морт вермас пырны «Подвиг народа» нима системаӧ. Колӧ дзир пыртны дедлісь нето баблісь фамилия да ним, и кынымкӧ секунда бӧрын лыддьӧтны фронт вылын нылӧн подвиггез да наградаэз йылісь. Адззыны «Подвиг народа» нима сайт не сьӧкыт. Ссылка сьӧрті позьӧ лыддьӧтны юӧррез быд морт йылісь. Но а Афанасий Егоровичлӧн челядь эта бӧрын эшӧ пондасӧ тӧдны асланыс дона морт йылісь эшӧ унажык. Дмитрий Буланов, Алексей Никулин, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.